Lika vau ĩndĩ yu. Tivo twathi ngũkũnĩ. Ah, Sanda. Ah, chonjo sasa. Hello. Hello. Ah, wakya nesa? Nesa. Tũkete nesa, nĩ ta Wasami wa Mũlinge, nĩ na nzao ya wĩa mĩtambo nĩ ambaitũ nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ. Twĩnena nao. Inya Mbaraka. Inya Mbaraka, no twongela wasya? Ĩĩ, nĩngũmwongela wasya. Twongele mwa tafadhali, Inya Mbaraka. Inya Mbaraka, wĩ ngalĩko syĩva? Kaĩ nĩ vaa Mlolongo. Lakini kwitũ Tawa. Tawa kũya Mbooni. Ĩĩ, kwa Kolomba. Kwa Kolomba. Eh. Ũtanamba kũinga mbĩanĩ, wavĩta Kakuswĩ? Ona kwitũ nĩ Kyamwe, MDC Kyamwe. Ĩĩ, kwenyu no vaa Kyamwe? Ĩĩ, vau, vau, vau. Aya, aya, yu, Inya Mbaraka, ĩndĩ twongele wasya no ũtũtavya thĩna nĩ mwaũ? Kwani ndina wasya mũnene? Ndiende woka yu. Tiende woka, ndwĩ ũtatũima w'o. Ah, sawa. Nĩnookie nakwatana na mũndũ 2021. Na ĩtwarana nĩ nake, naĩ na kana kamwe kaĩ na mwaka ũmwe na nusu. Na nyie ndyeesĩ kana ena iveti ingĩ ilĩ, nĩnookie ũmanya kana kakelĩ ketawa Mbaraka. Yu nĩndĩ nĩnamanyie ena iveti ingĩ ilĩ, nakwa nĩ nyie wa katatũ. Okay. Eh, yu katĩnĩ ya, ĩtekalile nesa ĩvindanĩ yĩu ya 2021. Ĩka nesa ũkosya kana kaa. Na ĩkalaa maisha, lakini ĩla nĩnookie nenda, yu nĩla nasyaie. Mũndũ ũsu nĩw'o wambĩĩsye ũnyw'a. Ambĩĩsya kũndetea thĩna vaa nyũmba, kũmbũmanganĩasya na aũme. Na kwĩthĩa yu nyie nĩkũthangĩw'a ĩ thĩna wake nĩ mwaũ, namũkũlya, na mwona tene ndũnanyusaa nĩkĩ. Nake nũnzyaie. Athĩnza. Ĩla ũtĩ nothiĩte nesa, na wesĩthĩa, nĩnamũnenga o freedom, wesĩthĩa ĩka ũndũ ũkwenda, akoka o anyw'ĩte, akoka, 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 akatia mbũna, ndomboa imana nthĩ kũla kwĩ mũka. Namũkũlya, "Yu wĩ mbũĩa mana kyaũ?" Aimbĩa nĩ na aũme ma plot. Nĩnĩtindaa nyũmba, imagine nĩtindaa nthĩ mwana mũnini, yu nĩ na kana, nĩkekwa ngana ndiw'anĩte ala nĩthwaa na andũ, na aũme ma plot. Ona kwĩtha ti andũ ma plot, neendaa nza kũla kwĩ aũme. Na ũvai vandũ kĩtaũ ve na thĩna. Namwĩa, namũkũlya, "Ndyasa wĩmbĩ kũu nũndũ wĩsĩ ndina mũndũ wondetea." Namwĩa, "Ngai wakwa e ĩũlũ, lakini Ngai wakwa nĩsĩ no ũkandetea sua ũmwe, ĩvinda ya Ngai yĩkavika." Ĩĩ. Na yu nĩnamwete vau. Last, ndiũti ya mũka ĩyo, anokie vaa nyũmba anyw'ĩte. Na ndĩsĩ anoka, wesethĩa nyie no, oka ambĩa, "Taya nza ve aũme wa matia vai, matie mokĩte kũla, kũla nĩ aũme elĩ." Namũkũlya ĩ, "Na watuma ũtoka namo, ngamakũlya ĩ, nĩ kyaũ kĩla mekwenda vala nĩ?" Ambĩa, "Nĩ na ũtavya aũme asu nĩwe mekwenda." Nanye nathi, yu ĩla woonie nathi ndi, ĩwe ũnosie na ngũna vaa mũongo na ndino na ndikumana. Ai. Ndikwanga kuna mũongo vaa spinal cord, nũndũ nĩnaĩlĩ na wa Panadol wa baby, ona nanywa, ũndũ ĩkĩlĩ kyuthi. Wethĩĩtwe ona kũthi nĩna thĩna mwingĩ. Yu ĩyo, nosa ngũa sya syana nĩkũe, nailĩla mesanĩ. Pole. Ethĩa yu mũndũ ũsu atindĩa, na yu ambũu ambĩa nĩkĩta kũnya. Osa ambĩa, nĩla ũkwĩsa ũthi ĩyatimũ ethĩwe ena ũkimwi. Akosusu ũsu now'o ũkũndavya. Mũthenya ũsu, ĩyu ĩla ũkũthi yatimũ ethĩwe ena ũkimwi. Matinye nĩmũkwatĩtye nũndũ wa aũme ala nĩ namo. Nĩmũkwatĩtye, akanzilanga ilungu ambĩkie kũnyanĩa, akambĩkie vaa lelinĩ, ti vaya vakuvĩ na leli. Na itoloka na syana, athi nasyo Tanzania, na iveti syake syelĩ, mati makĩvita Tanzania, mayũka mbata miaka tatu. Nye ndinee mũsũngĩa na athĩnzĩa. Nenda mũndalĩe, ndingwĩka nũndũ mũndũ ũsu saa syonthe nĩ kũsina, nĩ stress. Ndina mũuo. Wĩa nĩ thĩna. Tũnĩ na asasya na ngũsĩ, andũ me mũsyĩ. Nĩ kana nũkĩthĩsya nĩyo sya papa yu, na ndithũkũma. Lakini mũsyĩ kwitũ natiĩe nekĩa kĩvuli. Nĩkĩ? Natiĩe nekĩa kĩvuli nũndũ vai andũ. Mũsyĩ kũi mũndũ? Ĩ mũndũ. Nue wĩ weka? Aiye, brother witũ, e na Nairobi. Lakini ekalaa na mũuyu, yani ũnyaia wakwa. Eka sister kama keka mama. Kwa eka tũkũne simũ. Wĩ na lamba ĩngĩ? Ĩ Airtel. Oh, ĩyo tũnenete Safaricom? Eh? Ĩ. Okay. Safaricom. Tĩw'o itilekanga. Kwa eka tũkũne ĩngĩ. Sawa. Nĩ mũmbĩw'a yu. Ĩĩ, takwĩw'a kavaa yu. Ĩĩ, yu, okay, wĩ o nake yu? O kavaa kwakya, matukũ ayu ndokoma vaa nyũmba, ndaũkoma kũla kwĩ mũka. Aenda ũkoma va? Kũla kwĩ mũka. Okay. Mũka. Koyo kĩsionĩ? Iveti isu ingĩ. Ethwa vaa Mũlolongo, vaya Kathangaita. Iveti isu ingĩ sio vaa Mũlolongo? Aiye, no kyu kĩmwe kĩkũũ kyo kĩ vaa Mũlolongo, kyu kĩngĩ kĩ mũsyĩ. Mũsyĩ va? Kwoo nĩ Mũkũyũnĩ, vandũ vetawa Kola. O vaa Kola? Ĩĩ. Na, okay. Na inyw'onthe mwĩsene mwĩ atatũ? Aiye nye yu kĩngĩ, yu nĩnengyũmana nasyo, ele ĩvinda anookie last month. Anandwaa kwa chief. Nenye nathi na, nye nesosele, manethĩa nĩkũnĩwe simũ nĩ namba, nye noosa namba. Nethĩa nĩ chief wa ngũnia wa Mũlolongo, ambĩa nĩngwĩtwa vaa kwa chief, anamũkũlya nĩ na thĩna mwaũ. Ambĩa kwa nũkoma na thĩna waku e mwaũ. Nye nakwata nzĩa, noosa nakwata, nakua kana kaa na mũongo. Na kala kangĩ nesĩla ndikosa sukulu nũndũ ĩmanavingĩte sukulu. Ĩĩ. Na maasinzĩa, nakwata nzĩa nathi kwa chief. Ĩla naendie kwa chief, nĩnamwĩthĩa vau. Nĩw'o noosie namũkũlya ĩ thĩna wa kũndeta vaa kwa chief nĩ thĩna mũno, nye ndyaona mũndũ mũka ũkoetwe nĩ mũndũũme kwa chief. Kana amũtwaisye volisi, nye nĩnamwonie yambi. Osambĩa nĩ na ngũlũ, na ũme endetete vaa nũndũ wa kwĩthwa nĩ na ũme aingĩ mũno. Kwa chief yu. Ĩĩ, kwa chief. Na kumbe nake no ta wĩsene no chief. Chief wa Mũlolongo yu. Ĩĩ, osa, ũ chief ya imagine, osa atũkwatany'a, osambĩa ĩyũmĩte na mũndũ ũũ waku akwĩthĩa nyũmba na yũsomethesya syana. Namwonyie ndikwenda nũndũ saa syonthe atinda ngũnĩte na kũtinda mbũmanganĩsye na ũme. Ũnzĩthya mũndũ ndaketwa na mũuo. Mũuo wa ngoo no kwasya kũsomethya syana. Chief wa Mũlolongo anakwĩie wĩkalo ivũwa. Imagine, osambĩa nĩyũmĩanĩsye na mũndũ ũsu, kumbe nake ve kĩla ũnengiwe. Chief wa Mũlolongo. Imagine, na ethwa aena namba syake sya simũ, nĩsyona simũnĩ kwake, ona osipindi, kĩla kĩ, vaindiane nendũ na andũ onthe ala mene vau polisi. Okay. Wendaa twĩke ata inya Baraka? Nendaa mũmũkũnĩe simũ, mũmwĩa atetange vala nĩnya isomethya indavya kana nũkũsomethya syana, nũndũ naendie namũtwa ovisinĩ wa syana. Ai atolombotwa nyei kĩndũ kyonthe, wĩsethya ona ndikũnawa simũ, no mũndũ ũsu wa nini, kumbe nake wendie iamwonga. Ĩĩ. Okay. Ĩyakĩte ũtolombosany'a mwĩsĩlya, yu nĩ thĩna, yani, yu nĩnĩkĩtwe kĩng'ang'anĩ nĩ nyoka. Kwoou eĩw'a e ĩũlũ wa mĩao kwa ũkuvĩ. Nĩngĩ nosie nĩnamwĩa, ndatĩkĩa kũthya, nosie nĩnamwĩa, Ngai ũla wĩ ĩũlũ nũteteaa syana ndiwa. Lakini endeea no nthĩnye, lakini Ngai evo. Wavika, yu ũndũ, wavika ĩ. Nũndũ nakwa, nũndũ nĩthwaa nĩ fan wenu. Nene itukuti mina ikundi to vingwa vandũ vangĩ eka vau. Eka tũmũkũnĩa mũndete no vikui. Eka tũmũkũnĩe. Na mũndũ ũsu e mbesa. E mbesa. E mbesa nũndũ ethaa na ngari yake na nũkomboetete matuka. Okay. Oh. Imagine. Okay. Na nyũmba ĩla wĩkalaa nĩ wĩva? Nĩwona, lakini tiwo wĩva, nũndũ osi akomboethya madam ũngĩ ova pulotinĩ, amũkomboethya, nye nosa namũtwa nũndũ wendaa vandũ eke hoteli. Na yu maimandĩka nakomboethasya ngili 6 na yasya yu 3500 ũũ wa nyũmba. Akekĩa akatilasya nyũmba na balance imũtũmĩa. Maandĩka no. Nĩyu mwei ũndeana ĩva, lakini last month yu sitilana wa vau, sitilana wa vau. Watwĩa nũnaendie kwa chief, ũnaĩ kwa chief ĩndĩ? Naendete nĩ last month. Last month. Aose nĩ, yu, yũla tosieta ati kwa chief, yani, osa kenga chief, aosa mwĩe kai, kana mbo ikuya syana lĩu, ĩla waendie uya syana lĩu, aendie nasyo ĩmwe. Atoloka na syana, kumbe nake asinũkya mũsyĩ kwoo. Na nyie, nakwa ndivesi. Yu nĩndĩ nĩnaendie sũsũ, nĩnaendete kwosa syana. Tinene a Peter Ndunda. Aa. Etawa Julius. Chief. Chief, oh, tu chief, chief etawa Peter Ndunda. Etawa ũu. Okay. Thank you. Kwate yo simũ vau. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. The number you have called is currently busy. Please try again later. Ekĩta ũtila. Okay. Chief ũsu etawa Peter Ndunda. Etawa Peter Ndunda. Nĩo Ndunda. Mũgũne. Seka namba yake nĩ yavika. Twaine kwani o the same office. The same office. Ĩripoti ĩtũ kwa Ndunda all the time and no action. Nĩ kũvikĩa ĩndĩ twĩneenea makoani ma machief matekũthũkũma wĩa woo. Hapana. No, no, no. Haiwezekani. Kata mboti syange. Twĩ vayu. Vayu. Syokea kwa vwana ũsu ĩngĩ, o ũla wamwĩa ĩ. Takose, ũndũ ekĩta ũtila. Atwekea vala vandũ. Ĩno nĩ total violation ya chapter 6 ya constitution ya Kenya. Integrity issues. Chief ndũtonya etewe ĩkoani ya mũndũ mũkũne. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-up. Aya, mausa tuyo, tuyo, kunio. The number you have called is currently busy. Please try again later. Enda wa chief we. Tũthiĩ ĩmwe ĩmwe. Twĩthĩĩtwe na thĩna mũnene mũno na machief. Na andũ manyamaĩe kwa chief ũla waĩle ĩtha e ũtethyo. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. The number you have called is currently. Please try again later. Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Yeah, ayo no kuna we mweme wi siokoka kunwa. Ai, eta yo miangi sio vue. Okay. Okay, okay, okay. Okay. Ndio hii. I'm busy. Very busy. Okay. Atwiki ozila na sia ivetiende mwaka yo. Kiboza simo. Okay. Yo kũvitha. Mũivati. Ndaosa, ndio. Okay. Chief ndanosa. Na mũseno kũtila. Mũseno kũtila. Eta Peter Ndunda, chief wa Mlolongo. And the chief wa Mlolongo, ti ũtavia tĩte na fear of contradiction kana when it comes to law and order, we don't entertain nonsense. Okay? Ethĩwa ũkaetea we makoani no kambie ivuta uwe law. Kuithi utuka nĩ tũmanya ũla law no. That is very bad. Na nĩ kwani ya kelĩ. Na nĩ kwani ya kelĩ kuetwa kwa. So be maanisha ala maumĩla nelĩ. Ala maemete umĩla imeana ata. Ala mate na vandũ makũlĩlw'a nĩ mũndũ, chief. Inya Mbaraka, ĩka atĩ, nĩtĩ ũkwĩta ĩtina wa kĩlungu kĩĩ. Lakini wĩka atĩ, polisi ĩla yĩ vakuvĩ yĩva? Mot no ndesene namo. Yes. Ona tene na mui mangine mpaka OCPD ona OCS. Ona vaina the. Ĩvinda yĩngĩ ũnandwaĩte o vau na nĩnamba ũvingĩwa masaa 10. Polisi. Ĩandwaĩte polisi. Yĩtawa ata? Yĩtawa ata polisi ĩsu? Polisi ya Mlolongo, polisi ĩndĩ yĩtawa, yĩandĩkĩtwe polisi ya Mlolongo. Mlolongo Police Station. Okay. Wavingĩwa masaa 10? Inavingwa masaa 10 na esa oka okambunya. Okay. Kwa hiyo wewe weza operate auwe. Iwe yavuo yatinda operatia na mbesa. Okay. Vaina thĩna, nĩtĩ ũneena any office in this republic na no ũtetheka. Okay? Nĩkũlya ĩ, wasya mũsyĩ ũtumĩte wavingie ivule nĩkĩ? Vau no ũtilĩkangaa ũitũelesya saa isu. Oh, nũndũ vai mũndũ asyai makwa maivo netiwa. Oesethĩa yu brother witũ no ũmwe na tĩyetu atatũ tĩithwa atĩana. Na brother witũ taĩkala ĩlovi ya Pipeline. Kwa njĩa Yesu. Na yu tamwĩe nũke nũlea. Ĩĩ. Amusi wĩsethĩa nĩthwa nĩ na stress mbingĩ nũndũ tũvulĩ tw'onthe twĩthwaa tũsyaĩtye vamwe ũmoro sethĩa mũndũ ena stress. Nĩnakola kwĩnũka. Okay. Nĩtĩ ũneena naku ĩtina wa kĩlungu kĩĩ, sawa? Okay. Eka tũũtethye. Asante.